Yo, istri, suami. Iyo. Adek yang sekarang jago di sana. Operasi itu, Bu, e? Kata Om Win juga ndak usah lah dioperasi. Wah, kami mau mano, Pak? Pokoknya tolong. Ndak bisa nih, Pak. Daripada kecelakaan. Kali ada ngomong kaki. Telepon Om Win, muji, muji, kuat, cak nak ngoperasi. Itu, Bu. Nama saya Diana Wati. Umur kita berapa? Hah? Umur kita? Umurnya 31 tahun. 31. Semalam infonyo anak kito kecelakaan, Bu, ya? Iya. Di mana itu, Bu? Di depan Polresta sini. Cak mano ceritanya tuh, Bu? Kalau yang ini kenyo, saya dak tahu, yo. Cuman anak ini tadi bercerito semalam, katanyo dia tuh kan melok ajakan budak potong rambut. Nah, berhubung waktu la maghrib, dia ni ketakutan kan, nak balek, oleh dak izin dari rumah ni. Dak ngomong, dak izin samo wong tuo. Diam-diam yang melok budak-budak ini tadi. Budak-budak jugo dak ngenjuk tahu samo kami ni. Nah, jadi tahu-tahunyo lah tekabar cak itu. Jadi nyari kemana-mana. Lah dicari kemana-mana. Kita cari anak itu, ya? Maghrib. Iyo. Memang dia ngunting rambut apa cuman ngerawang, Ibu? Memang gunting rambut, melok gunting rambut dianya. Sekarang anak kita dirawat di mana, Bu? Di Rumah Sakit Bari. Oh, itu ngalami luka apa, Bu? Patah kaki, terus ini apa, perut-perutnya itu ini lecet-lecet. Dia ditabrak ini mobil, Bu, ya? Iya. Mobil. Jadi mobil tanggung jawab dak, Bu? Idak. Sampai sekarang dak katek ini, ya? Katek. Tahu plat mobil apa, nah, Yuk? Nah, kalau platnyo aku dak tahu, yo. Olehnyo dak ini, dak tahu ininyo kan. Lengkap itu. Nah. Tapi ada saksi nunjuk tahu, ya? Iya. Ada saksi yang nunjuk tahu, yang nyingok di tempat kejadian itu. Anak kita memang sering, Bu, kalau keluar maghrib apa cak mano? Idak, biaso jam 5 itu lah di rumah. Lah di rumah, ya? Iya. Jadi sempat kito cari-cari kemarin. Iya, lah aku cari kemana-mana sama bapaknya ini juga. Dak ketemu. Anak keberapa nih, Bu? Anak pertama. Anak pertama, ya? Iya. Lanang, Bu, ya? Iya. Kelas berapa sekolah, Bu? Kelas 3 SD. Kelas 3 SD, ya? Sekarang kondisinya cak mano di rumah sakit, Bu? Iya, lemas. Kesakitan. Sakitan, nangis-nangis dia. Jadi, tuh, dokter nganjuri apa, Bu? Operasi apa cak mano? Operasi kalau dokter. Infonya kaki ya, Bu, ya? Iya. Kaki sebelah mano, Bu? Sebelah kanan. Kanan. Patah. Luka atau cak mano tuh? Patah? Patah itu. Patah, ya. Harapan kita cak mano, Bu? Yo, kalau harapan itu yo, cak mano baiknyo nak diobati itu yo, nak sembuh dianyo yang pastinyo yo, biar pacak dio melok belajar lagi tahun depan. Dan juga yang numbur itu pacak tanggung jawab, pacak keno oleh polisi, yang pastinyo minta tolong sama pak polisinyo. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.